Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơtă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah yak năm rok trong rim năr tơƀlŏk truh kơ trong wing, lu bơ̆n ngăl đei mơn ưh kơ 'maih kơ wĕch yua kơ băt kơ gô hiong jơ năr lơ păng jơhngơ̆m pran hloh. Lu bơ̆n ngăl lăp hơpơi yak năm minh pôm trong tơpăt truh tơ anih. Mă lei buăl hăm băt khan kon pơlei Israel sơ̆ đei athei yak lăm char glă 40 sơnăm yua kơ Kră Yang đei chông lu sư yak năm lăm trong wing ưh? Lei rok trong wing mă Kră Yang chông anhăk hăm trŏ jơ̆ trong ưh kơ yua? Dah 'noh jơ̆ lăm minh tơdrong proh hơmet tih hloh đơ̆ng Sư? Năr 'nâu, năr 22 khei 6 sơnăm 2025, tơdrong tơtă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Diane Pearson hăm kơ̆l bai Kiơ̆ Kră Yang lăm trong wing. Rim năr, Joyce huơr gre đơ̆ng hnam truh tơ anih jang lăm minh pôm trong, yak hlôi lơ trong iĕ. Sư pơma: Rim kơ khei 10 truh, inh mơn đei sơngon, yua kơ 'noh jơ̆ jơ năr mă kon adruh minh pôm inh lôch. Sơnăm 'nâu mơn đei sơngon 'noh nhen thoi gleh trăp hloh, pơyan puih sơnăm 'nâu truh hiơ̆ tơpă, păng kư̆m ưh kơ hơyă thoi rim kơ sơnăm. Kơplah oei huơr gre yak hlôi kơ anih pơlei na inh tơƀơ̆p tŏk bŏk trong, tơƀưh hăm trong gre treng, oei tang wă hơmet, na inh kăl kơ yak trong wing. Mă khan ưh kơ hiôk hơyă ră, mă lei kư̆m đei chă ƀôh minh pôm trong nai wă yak. Tơpă inh ưh kơ ƀlŏk tơluch inh đei yak rok trong 'nâu, 'noh jơ̆ layơ. Mă lei kơplah gre 'nao yak tŏk tơ krang kơđeh, minh tơdrong 'lơ̆ng hơyă ƀôh ƀơ̆t anăp măt inh. 'Noh bơih minh trong 'long pơyan puih 'lơ̆ng rŏ hloh mă inh đei ƀôh. Tơdrong 'lơ̆ng 'noh pơm kơ inh thĕng hrĕh. Păng na inh đei hlôh hloi, Kră Yang đei chông anhăk inh yak rok trong wing, 'noh wă kơ inh ƀôh tơdrong 'lơ̆ng rŏ hlĭch chrơp lăm tơdrong pơjing đơ̆ng Sư. Tơdrong 'noh đei pơlung bơhngol păng jơhngơ̆m inh đĭ kơ năr 'noh. Hlôi kơ đei tơƀơ̆p tơdrong 'nâu, Joyce băt kơnăl khan tơdrong ưh kơ hiôk rơhâu 'noh truh đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Păng tơdrong kơnhăm đơ̆ng Sư jơ̆ wă kơ sư đei mơn tơdrong pŭn hiôk păng pơlung sư lăm tơdrong ơh sơngon yua kơ tơdrong hiong đơ̆ng kơdih. Lei Kră Yang hăm gơh yua dôm lu trong wing wă kơ lu bơ̆n hlôi đei mơn gah Sư lơ hloh ưh? Tơpă jơ̆ đei. Inh đei sơng iŏk nơ̆r tơl tơwih hơdăl kơ tơdrong 'nâu kơplah inh đŏk pơhrăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei. Noh jơ̆ hơmon gah kon pơlei Israel đei Kră Yang chông anhăk lĕch hlôi kơ pơm đĭch Êjiptơ. Lĕch đơ̆ng Êjiptơ chăl 13 trong 17 păng 18 chih roi thoi âu: Kơplah Pharaôn achăng kon pơlei Israel năm, Kră Yang Ƀok Kei-Dei ưh kơ đei chông ba kon pơlei noh năm rok trong gah dêh Philistin. Noh trong jăl jê̆ hloh. Yua kơ Kră Yang khan, hli kơ kon pơlei tơƀơ̆p tơdrong tơblah wang, lu sư wih brŏk hơlơ̆k đơ̆ng tơ dêh Êjiptơ. Lei na Kră Yang Ƀok Kei-Dei chông ba lu kon pơlei năm dăr rok kiơ̆ trong lăm char glă gah đak tơsĭ brê. Kon pơlei Israel chĕp khêl đao lĕch đơ̆ng dêh Êjiptơ. Đak tơsĭ Bre jơ̆ anih lăng 'bôh minh lăm dôm kơ tơdrong tơ'bôh mơsêh mơyang tih hloh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Sư blah 'bar pah tŏk bŏk đak wă kơ kon pơlei Israel gơh yak hlôi nhen thoi yak năm kơpal teh rĕng. 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong proh hơmet đơ̆ng Sư đei ăn kơ kon pơlei yak năm kơpal trong wing noh. Jơ̆ kon bơngai, bơ̆n jơ̆ thoi noh ngăl, ưh kơ đei tơdrong kĕ chơ̆n. Lu bơ̆n wă kơ dôm tơdrong proh hơmet đơ̆ng bơ̆n đei ling lang tơproh 'lơ̆ng. Mă lei, lơ wơ̆t 'Bok Kei-Dei wă kơ lu bơ̆n hiơ̆ 'biơ̆, wă kơ 'bôh dôm lu tơdrong mơsêh hlĭch đơ̆ng Sư. Tơdah kon pơlei Israel ưh kơ yak trong wing, lu sư gô ưh kơ lajơ đei 'bôh tơm măt tơdrong đak tơsĭ Bre blah 'bar pah tŏk bŏk măt. Jơ̆ minh tơdrong mơsêh hlĭch chrơp pơm kơ bu kư̆m đei hlĭch hlăch păng kơdrăt. 'Bok Êsai, bơngai hlôi đei mơn tơdrong mơsêh đơ̆ng Kră Yang, kư̆m tơbăt hơdăl tơpă khan dôm tơdrong mơsêh hlĭch đei truh đơ̆ng ti 'Bok Kei-Dei. Sư chih: Wă kơ đĭ đăng bơngai 'bôh păng băt, wă kơ tơchĕng hơdai hlôh khan noh đơ̆ng ti Kră Yang pơm tơdrong 'nâu păng Tơ'ngla 'Lơ̆ng Rơgoh Israel pơjing tơdrong noh. Êsai chăl 41 trong 20. Lăm tơdrong arih, kơplah 'Bok Kei-Dei chông anhăk buăl yak năm hlôi kơ minh rok trong wing, 'nĕ hăt kơ bơ̆l hăl, athei krao khan wă kơ tơdrong chông anhăk đơ̆ng Sư păng pơih măt đon lui đơ̆ng bơ̆n wă chang gô. Lăng hơlen 'bôh Kră Yang hăm oei bơ̆ jang kiơ̆ thoi buăl ưh kơ tơchĕng truh dah ưh. Trŏ kơ rok trong nhen thoi wing kơwĕch kơwe noh, buăl gô sơng iŏk lơ tơdrong pŭn hiôk tih mă buăl ưh ti mă tơchĕng truh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, jơ̆ Tơ'ngla chông anhăk kon. Jơhngơ̆m kon băt bơnê kơ Ih, yua kơ mă khan kơplah kon yak lăm dôm kơ trong wing đơ̆ng tơdrong arih, Kră Yang oei 'bơ̆t noh păng chông anhăk kon. Apinh Kră Yang tơgŭm kon lui gơnang lăm tơdrong tơdă păng rok trong đơ̆ng Ih kơ tơdrong arih kon. Mă khan yak hlôi kơ dôm pơmat tat păng ơh sơngon, kon băt kơ Ih oei 'bơ̆t noh, wă ăn tơdrong pŭn hiôk păng tơgŭm kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Mưh lăp, Kră Yang ưh kơ chông lu bơ̆n yak năm rok trong dơnă 'lơ̆ng păng tơpăt. Mă lei, Sư yua dôm kơ trong wing dăr wă tơgŭm lu bơ̆n hlôi mơn đei Sư jrŭ hloh dơ̆ng. Yua kơ thoi noh, 'nĕ kơ bơ̆l hăl dah ngil ngŭl gah tơdrong proh hơmet đơ̆ng Sư 'măn ăn kơ buăl. Tơplih kơ noh, athei băt bơnê păng chă tơdrong chông anhăk đơ̆ng Sư. Kră Yang chông anhăk kon pơlei Israel yak trong wing, ưh kơ trŏ yua kơ Sư ưh kơ đei tơdrong mơsêh, mă yua kơ Sư băt tơdrong kiơ jơ̆ 'lơ̆ng hloh kơ lu sư. Năr 'nâu, buăl kư̆m athei băt kơnăl khan Kră Yang oei yua dôm kơ trong yak wing dăr wă pơhrăm pơjuăt buăl, pơtho buăl băt kơ chu yom, băt lui ngeh kơ Sư, păng tuch luch jơ̆ wă hơmet kơ buăl mơ̆t tơ lăm dêh char đei pơkă 'lơ̆ng rŏ mă Kră Yang gô 'măn ăn. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.